Mori ro woko e. Tira loa ka'ao nahu. Ngeri ja mai wa'ana co'i jago nahu. Eh, aina hade weki, Ama La One. Aka, ini kita pakai kena taruh posisi. Masuk au, uli sih main daki ya. Waduh e. Ya, ra popo ndi taho lo'o ka langga aka nahu mena kone mendaki-daki, ini bawa kayu sih. Ala inae. Allahu Akbar. Ini bisa ma ra pili e. Hah? Ini cara dibuka ke normal. Emberahan tuh, handu e. Aduh. Ina La One sing ta dula-dula di uma. Eh, busuk kau. Ala ina. Wara koi lao sabu. Wah, lu ai tifi kau kena hon. Ala e. De rome. Ana lao karu balik sabu sato'i re. Alai. Astagfirullah. Sai lalo nggiri-nggiri lagi Malaysia, Kuala Lumpur. Wara piti gaji. Dengge kadaken-daken tuh, bos, ini dah. Masih malah kau lisan di mana? Wara piti gaji, sampai ke luar negeri. Pada pea nahu ma da lao poda. Tapi ngoa mu Ina La One lao mai. Lao sidi poda, no. Ake cara nahu di rawi de. Wara di ringa ka habana ke. Co'i jago de waura na teka. Teka poda, teka cowa, wati ja badeku teka nde. Hah? Waura landa ulu santuda no di La Ale. Nampo wa'a ca ara to'ina co'i ni jago nahu e. Tio laona ai akan sa ake anu e. Sawura sewi ra wa'ana jago nahu. Dou kompe ra pei ma ra mai timba sama labo nahu de. Waura weha mena co'ina jago. Tio nahu ke, ti au jago mori kake. Sinara La Ale. Maja ja adeku nahu mori ro woko labo sia doho ara rasa ke. Mina de na ke ko nahu. Watira wa'uku sia ra sara nahu. Aina nggahi kai ncara nahu sia doho ake si. Mu mapala masakem. Mu sinci mena adem ndake kai mori ro woko nahu. Kalembo ade. Be ku ndi lete kai ja nahu e. Kani ro lombo nahu e. Aka kola. De sana adeku wara piti co'i jago Ama. Ini ber sawura sih lah piti co'i jago Ama La One. Sana adeku e. Ma reke piti. De, wara ake rau piti sia ni. Oh iyo, ake rau. Ake rau piti sia. Sidi ko 200 piti sia. Rahan kirim, tinggal mana mbei Ama La One. Kita pulang wara baju ake rau. Anu mbei baju ake rau si. Nah, wa'u beli baju ake rau. Ala inae, mori ro woko ara rasa ke. Bosan ja adeku nahu nggahi ro eli dou re. Kadang ngala-ngala. Hah? Woi, woi. Ra eda ta Ama La One ro? Tiara eda amange, kombi wara wunga tu panawa sorga, coba tio wa'u ta. Oh, iyo ra re. Kacei wara ta ede. Iyo ra, makasih re. Be, nggahi dou, nggahina awa sori si Ama La One. Oh, kombi ta awa ake sia e. De. Oh, iyo akaka Ama La One ni. Au rawina dou. Hah. Au rawina dou. Mau bu jago ke mori ro woko e. Tira loa ka'ao nahu. Ngeri ja mai wa'ana co'i jago nahu. Hah? Iti. Au rawi Ama La One ya. Iti. Ni di ai lu, au. Ndi au na ai lu. Kita lebih bikin anu lu. Ai, kita lema. Di mana Ama La One? Dia mending ada lagi bunuh diri wali de, woi. Biar bagaimanapun nahu harus horu Ama La One ma tero wo'o ka. Alai, baru bunda apa namanya? Alai. Nama bera Ama La One edeku. Oh, ni. Dang kapi kita nanang udah nahu ando e. Gue ini pasti tadi pangaha dan anak tahu tero. Oh, pangaha kita. Gue ini nahu. Cin sa honor mai pun si cara ni. Hei, Ama La One! Ama La One! Renta kalima anu e! De be ntono. Ake Sinara La Ale re. De be ncau lao kaina Sinara andou re. Wara wa'a co'i jago nahu re. Sawura sewi ra wa'ana. Aina hade weki, Ama La One, ne'e tero wo'o re lo. Eh, aina hade weki, Ama La One. Cinta anu, ne'e tero anu e. Sua morinu fiki ja ni. Cinta ho. Au si santuda kana na kau e. Ih, au rawi kan mau kan ya. Ngiri mora dou e mune ngampanga. Eh, nahu mai wa'a piti jago nggomi ke. Ra laomu sawura sewi ede, iyo. Iyo, ampo de wara ka bos e. Waura wara piti ke. Santudamu ka nggomi e. Ake piti nggomi e. Aduh. Au si ni dunggi ke mena ho takawa. Kaceiku hade tero wo'omu. Eh, tio-tio ja ke dou. Tero wo'o au, lao nami lete kani e. Hah? Iyo, ma anu ai, ai sahe. Eh, tiopu kani nahu, kani ro lombo tu mana akaka. Ele, akaka. Ake piti jago lah, boy. Ake, terima piti me. Wah, ngono e. Emang ngeri lalo mai le. Ku ne'e nahu. Gede, sisa 200, e. Be, 200, e. Anu, ini sih mau bensin kan. Pana-pana maju jadi dia mengunia. Wah. Yo. Mai karingu sepuka angi nggomi e. Sawai. Tempur 5 juta, we, so jago na we. Iyo, kurang 200 ya. Enak koki salaho ni sa'e. Ur weli cepe baju, we. Mango, we. E, kale apa isi mada, de. Kataho kabae-bae pu. Kani ro lombo ti dupa nahu ka. Kagaga apa isi mada de. Ai aka, au ai aka ka. Dilete kana'u kani ka. Ba ai tero kana'u weki. Hah? Eme ko ku pepa kena. Santuda ngupa ngahamu, santuda ruku ra rawimu, santuda nggomi. Aka, ma ndai pehe kani. Ya, mana baju, ah? Baju dah, kau baju ni. Ka, ngena, yo. Ngena baju ni. Ini, nai. Ini baju ni. Apa ini? Kau gagal. Gaga cara baju. Kani coba, Bio. Hah? Kani coba roci-roci baju beca re. Iyo. Kita taho penti ra. Betul? Iya, dia, Pak. Iyo, bau. E, kani baju re. Ganteng ni. Hah? Ganteng kani baju ake ni. Naru asa. Asa-asa ndai kena urusan satu. Gaga baju ni. Mau toko. Jadi toko, macam lela. Mau toko, Leng. Ala e, re. Apa terlebih aka? Ala, teka, teno, we. Gaga da. Aida, asik. Yo, tari, tari, tari. Yo. Ala e. Aida. Mantap, denga. Yo. E, wara janda. Janda tabe? Anu, janda mini mai di sodi. Hah? Dula ndi sodi, dula ndi sodi. Oh, sama ni gaga. Aina, Ama La One. Kota na, wi'i kataho piti ede yo. Wi'i kataho. Anu, to, oi, to. Wi'i kataho piti ede yo. Iyo, to. Wi'i kataho piti ede. Iyo. Wara hari janda. Nahu weha nomor. Nahu ma kirim di nggomi pede. Yo. Ta nuntu pe suma. Nahu ma rungka wa'u kani-kani. Iyo ni, lao dula wa'u, wa'a ka kani nggomi ke. Kagaga ja weki, iyo. Eda angi tabe-be, ta eda angi pede. Nahu kirim nomor ando wa. Laina nahu ti loa kai ke cape, anu ku nggomi. Oh, ke. Iyo, iyo. Tapi nang. Iyo. Dara kam aku ma pede. Iyo. Iyo. Dake, janda. Allah, ini karo. Iyo, nang wa'u. Iyo. Wah, ina nai. Iyo, kare de tes lengae. Mai da. Ata nahu ma lao dula wa'u. Eda angi suma. Ti iyo. Iyo, eda pede.